Gitelni re·bapilani salna simsake donggiparang ong·bo. Jekon na·simang nikangechim, ian an·ching singga skani somai salo an·ching mai ong·genchim, chon·kama salo an·ching nikangna gita man·engamo. Uni gimin na·simang ia video-ko neming chanchibewale namaona re·e janggi tanggiparang ong·bo ine na·simang sakantikon didianiko on·atna gita namnika. Maina an·ching chon·kama salo nikgijako nikgen, ong·ronggija ong·gen, katchi nike, buchuma budepa bi·sarang agangen ingipa pilakan ong·angaha uni gimin. Da·o an·ching dal·begipa salko obostako chagrongna skang an·ching bangke dongenga. Uni gimin sal aro somai man·mitingon namaona katnapo ine sakantikon didiatna gita namnika. Maina an·chingna Jisu Kristosan salgini songnoko napna gita rama aro bebe ong·a. Uni gimin an·ching chon·kama salo, jen salo norokona sokangon an·ching sal aro somoi kantangipa dongjawa. Chon·kamgija kame donggipa wa·alni wario an·ching namgijako dakengon an·ching salrangko re·atna gita nanggen. Uni gimin an·ching a·gilsako dikdiksa janggi tangengon an·ching an·tangtangni janggina ka·sae namako dake janggi tanga ong·ode an·chingara jen salo jokatako man·gen, an·ching sitaina nangjawaha, ripengrang. Jeko nikenga na·simang chon·kama salna, chon·kama salo mai ong·gen, iarangko na·simang nikenga, ripengrang.